Amasan, hitabang phat pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chuleh hiche tuni nikho hi Mother's Day 2025 ma dinga hi tulhon ahi. Keiman jong hiche Kuki History Channel ahin, kapenna kanu phat kahin pen ahi. Ahin sei masang ahin, tese ahitan, thil jong abul abal ahi a leh, kilhung jal a ahin sei thei lou ding, hoilai bang khat ahin velkol ding, hoilai bang khat chu ahin mention ding hin, het thei lou tampi um ding ahin. Hiti a chun, kakipah lamna kahin phong masan ahi, het thei ding chu ahileh, hiche kanu hi, Gangpi anga Pu Sonthong Haokip le Pi Lamkholing chate 13 lah a, athum channa ahin. Chuleh kapa hi Mongpi Jang khoa cheng Pu Ollet le Pi Jangkhonem chapa tah apen ahi. Tuni Mother's Day, 2025 Mother's Day hi houlim dinga kakigotna ajeh chu ipi jeh ham itileh, chapa li kanei in, chapa athumna in aumna muna Mother's Day sehleh kalim ahin tahdoh jin, hiche kanu ahi, mi dinga imacha hi hijongleh, kei dingin va eitaopi kanu ahin, kanu a kona hi pheilen vanlen kapha a, mi gam a hung hi kaum a, inchen khosah kakisem thei hi, ana ti jin, chun kei jong kakithang-at mama jin, covid laitah in Bangalore a KSO president ahi laitah in, ana asa ho aboipi lele, mi tahsa pha, mi dam ahi jeh chun BP anei lam jong ana kihet pon. Tichun covid ahung hile, BP chun stroke chun ana jou tan, jen man louvin doctor jotnin, doctor hon be man louvin ana thi tan. Kalai ana behseh jengin, kalungthim gilin Mother's Day tila kikipah kei ji a, Lalvoi in eiphatsei kit ding ahitai katia kakinep kei ji, phone a, ahoulimna message ho ahin tahdoh ho ji kinem ji chu. Tun vang Mother's Day ahung lhun ahile, kachapa in eina lungsetna le eiseiphong dina ho, hiche ho chu kageldoh jin, kalai ana in Mother's Day jong hi lhilonna le lhasetnan kamang jin, tunin keiman a U Mangboi in Kuki History Channel, abol a hi eiseipeh le kati a, kakigotna ahin, them hih jongleng neina ngaipeh uvin, ipi kachate le keima thukeu sehseh hilouvin, igal sung uvin jong kaloi kagol, keima mi homtho mi kahin, kaloi kagol kangai tahtah hon amin uvin sei jou kei hijongleng, Henglep langa hon jong eingailu thei uvin, Settol lah a kihal jong, uman sei dehdeh in, voting keng ka inu akihal tai, kakho akihal tai, hoilang kaphah diu hitam atin, lainatah in mun dang danga amin sei jou kei hijongleng, tia chu phone number hin kilah a eihin hou ho jong imacha kathot jou poi, imacha kahou jou poi, a number u jong kahepoi jongle, amaho jouse geldohnan, kei hi gollui le khangthah kikah chin kahin, Henglep kana dalhah u chun kachate neocha cha ahiuvin, kei jong kum 22 lung bep kahi nalai ahin, nupi kahi vangin. Hiche ho hi kagel le ahile, kaumna lang dunga, kaga umna lang dunga ho mu dingin katin, film ho pou jon, lhing film pouna vaivei ta, mi nun kapang jin, miho kakihetpi ho vet dingin kati jin. Chuteng jongle, eimi numei hi kei keu hilou, mi kipontho ji ahin, Henglep block a chun Ulniting Training Center ahiloule, Lamka a Dai Training Center, chuho chu kajao jin ahile, miho in kaloipa loi le gol ho chun service hapna thei jong nei mama jeng uvin, Pu Holkhomang ho loi. Najinu hi apontho vale, ahiloule, U Mamang MDC pu, Gangpijang, S Gangpijang langa, haosapu ka U Ma Holkhomang ho chun. Dai ahiloule, Matron Beheng hote mi hibanga pontho, naovop pumpum, naosen nei puma training ho bol jouse jaopi hi atin le, kajipan athi dilam akihet lou jeh chun, kei jong service kinga le kiti a, ivaichat jeh a service kibol, kei chu ka inkote toh Nam natong ding kahi bou ve, phat khat le, tua jong hi, Kachin training chila la kijao talou a, government in service eipeh le. Hiche keu chu hilouvin, kei gam a jong MLA tet dinga, haosa te hon eikineppi thei hi ba hi, min eijol jol lou, ka MLA tet ding kahi tile. Kadip kalai kakidop jin, O Pathen, kajipa hi apha thim thim ne, MLA ho tetsah hi o, kana ti jin. Ile i kitoh ham, oja jong hi, lhang jong puna, gam jong puna, Kachin training a che jou lou jong, alainatpi in, i thusim ho, phat khat le gal in nei diu, i neilou jongle mi chotpha ihi diu ahi ti sei jile. Kalunggim ji a, iba iti diu ham kati jile, kachapan nalai ji chun. Kum 20 beh kilhin doh loi jo, lungdon seina thei behseh hilou, hal khat tou isei le nalung hiti gim gim ji e ti lang chu hiti chu ahitan, abana kajite lah a service mu nau nu kha pen, ka u Sulen hi jan hi March thang jani hitam chun athitan. Kanaopa, Solet Haokip, ama lampi hi, kan honpi ding ahi ni. Tak chapa. Kapu than na-on in, kapa than na-on in. Na-on in, non nilhan na-on in. Kapu Songjam than na-on in. Kapu Songgomang than na-on in. Kapu Paolet than na-on in. Kapu Chalhun than na-on in. Kapu Letjam than na-on in. Kapu Pachet than na-on in. Tak chapa. Kapu Douthang than na-on in. Kapu Lamlun than na-on in. Kapu Hemsei than na-on in. Kapu Dongthong than na-on in. Tak chapa. Kapu Doukhai than na-on in. Kapu Otlet than na-on in. Kapu Letmang than na-on in. Kapu Donglun than na-on in. Na-on in, na-on in. Thi lam kiting ngai poi, man lam kiting ngai poi. Tak chapa, hichan thei tan. Kakipah e. Tuni deidei ni ti ka kipah ta, mi bulpi pa, ka U Mangkholun hi, agol lhan lai ho mu pha hih jongleng, Devanan tia, Devanan sangin jong hoi joi ti ana kithang ahi. Ka U Sulet nin la ana bol. Ari ti ti tia, ka hinkho ka man dei e ti chu. Manipur sunga asang pen ko mo. Ko jang gam te sangin ahoi jo, jo gam jo. Gungal gung gani le kagang kapai le. Hung kang gam kaking kai na. Hoi zon gam zon. Bang zin le ka tim tel ba. Lai za le um te. Ei ba. Ari, ari, ti, ti, ting, ting, toi le tangi, toi le tangi. Ari, ari, ti, ti, ting, ting, chi, tangi, la, loi, loi. Ari, ari, ti, ti, ting, ting, toi le tangi, toi le tangi. Sulet, ana bol service kamu jou lou ding ham tia, sunglal tah a Pathen ging puma, kisunglal tah a aum vangin, U Ngamthang ahin mangcha in, ama, U Ngamthang constituency jong ahi jeh hin, ka U Ngamthang hi keiho dingin sumil hoi ahipoi. Ka jipa athi lai in jong news a isopi uvin, thusoh dang inei lou lai uvin, sumkon ho pou a. Tichun, sumkon thusoh te jong khu koi bep seu kiti chu, ka umna sumkon thusim eina kithot jin, apa 74 la, KNA jal a jail ana lutpi, Ngulkhao Lhungdim, chu kapa, ka jipa toh jail ana lut ahin, KNA District Council mu theina dinga Kangpokpi a, ana lunggim kei uva chu, ana mat uva jail a ana um hin, ana kilungkhat uvin, ka hung potdoh in Kangpokpi a pat na Motbung gei in, ei welcome uve tin, Henglep a alhan sunga jong ka koi nauve. Tuni deidei ni ti ka kipah ta, mi bulpi pa, ka U Mangkholun hi, agol lhan lai ho mu pha hih jongleng, Devanan tia, Devanan sangin jong hoi joi ti ana kithang ahin. Hichu ken ka mu kha lou ahin, ka U Ngamthang hin ei sumil lou nau. Ka U Sulet te asit nung hi jongle, ho nungin, oja a, lekha them masa loi ahi jeh uvin, Naga ten ei nom masat uva, Ukhrul gam langa, ana cheng ahi jeh uvin, lekha he masa loi ahiuvin, Motbung lah hi ahile, 61 dunga, 59 dunga, chenna ding het lou phat uva, Pa Paolian in gam ana peh uva, achen thu ahin, amaho jong Ukhrul lam gam kon ahiuvin, tuni deidei ni ti ka kipah ta, mi bulpi pa, ka U Mangkholun hi, agol lhan lai ho mu pha hih jongleng, Devanan tia, Devanan sangin jong hoi joi ti ana kithang ahin. Hichu ken ka mu kha lou ahin. Achon phat dan khat vei jong ka chate neo lai in, changchang ho ka pon, Gangpijang lam tou a ho ka che le, ei pu hu in, koiman hon ei don lou a, koi tah nei pu ham he pa kati, nei hu ham kati le, ajinu in, na pa hi he, na U Mangkholun he ati le, ka kin mang deh chan in, mou anei in jong, ei in hol pa in, Saikul a mou anei chu, kihoutoh le na dinga en nai pa in, ka lungthim hon akihet toh kei in, Thangkanphai lah dunga numei chat le dinga chu ei dei ahin, che ong chun ka kilungkhat lheh hon in, tunin jong ka kipana dehset, von kang a kivon in, Pa Paokai toh, ka U Sulet toh, mi sagi langin an ngol taona anei uva, uniform gei anei u chu ka kipah behseh lengin, thil dang dang sangin, ei cultural von a na kivon ma in lim kila te ka tin, lim ka kilapi in, akitomna, ipu ipan kitomna, athi teng uleh alainat jeh uva kitomna jong chu, hiche vana hin ka kikoi in, ka sei le Saikul lah a te, ase ho Khanglui lom hon ana koi thim in, ima don don kisei ji, kithem ji lou. Ama a chu dih dih chu me kum 85 mi lekha them khat, aching khat thusei chu ana sumang hih in, keihon jong ka kilamdoh diu, ka jil diu ahi, ati uvin. Ka U Mangkholun chunga jong ka kipah in, hoiya kisei a, hoiya kipana idam, chi ka U, ka U Sulet jong hi, ka U Ngamthang in service ahet chu, kum lhom lang thim a, aga bol vang u chun, a pension man ham ham in, a pension le ahung dammo hi akitoh in, tichun, kum 75 ti tah uva, ka U, ka U Sulet ni 75 chan service bol thei kiti chu, ka DI pan kum 10 bep government ka lhem lha e ati dan hile, Aadhaar inei jeh uva hi lhep lha umlou ding ta. Kei jong ama tobang vang hin, ka ji thi jouvin Hindi po ka sim le, tuchan a hi ken jong, neo toh ni mun neocha hi jong le, kum 5 ka nei nalai, 2030 le pension bep ding ka hin, ka ucha hon in, tolop san phat jong le, ATM um masanga chu agen a ka gen thei in, tolop san phat jong le, keng a, ahilou le i chena, ahilou le bus a, i lap louna dimset in, hung den thei khom khom ka hiuvin. Ka chate jong hi neo cha cha phat in, pa anei lou vang in, Bible thu, ka pale nin hiti tin asei e, ati. Ka pale nin hitin um un ati e, ati. Sunday school a hihen lang insunga akimanchah na ding ho, ka chate eihil peh jin, apa um ta hih jongle, apu sung khat veng hina jal in, apa toh jong, kei, ka jipa tah jong le, hung kiling thim thim a, hung kivop ahi u chun, angailu dih in, apa let le apa mangin Mongpi Jangte lah jong apa toh kiling ling ahi uvin, adang sangin jong alungset dih chan un. Ko Thangjahao ho adang dang, Ko Sumang, Pitai, Ko Ngampu ho, ho chu atah jep jep in amani sangin aling lang kibahpi dep teni hin angailu dih chan in. Kei jong hi kakisel lhuhna numei chu numei kum 22 a ji thi chu ikisel lhuhna dimset jongle, eitil khou jin, eihil jin, itin umin nachan keihon kangailut bang uvin, kangailu itin niseh in, sum le pai pe jongle mo, keiho, nang ngailutna le keiho ngailutna kibang lou e tin ka U Sulet nin eitil khou khou jin, hiche thu ho sei ding, houlim ding kagot got ji ahin. Kagot got ji ahile, isei khel, lum inte kati jin. Mother's Day hi toh kilhona. Nute, eiho mite keu seh hilouvin. Ngasi si Mother's Day ni, Mother's Day haiba nupi numit ni, nupi Meitei te angai khat toh aum khah jongle, nupi haiba sidi gyan tana, lousing singna leiraga, irang da su, mi gi phattaba, ikaiba, hangoiba, maming pal loidabani. Saoninga su gyan tana, sim sumai sumai tou haina, mi bu thougat loidabani. Apha, aphaba, irang hek houbadagi Meitei nupi singna ikai hangoidana hairabadi, jat nupa khoina jat jat tourabasu, heihei daba mayam haibasingdusu, ei yam ikaijei, Meiteilon sisu, Kuki singdi, lon bu lonlabadi, Meitei dona ngangba heiba yambani, eikhoina, irang sibu matam amada loigani, nupi haibasidi gyan tana leigadabani, isa isagi prarthana touraga, dharma da pukning luppaga, ichaga, ilamdamgi misingsi kamai kangadra haina, dharma chetna isor bu thajaraga, apha aphaba, mi phattabasingdusu eikhoina control tougadabani, si hainingi, si Kuki haibasidi, noina, Meiteina, lairik laisu heitabasingna, foreign gi mini hairabasu, noina eikhoibu kanna yetlingeida, thigatlabadi, asing aheisingna, Kuki haibasidi, Myanmar, Chin State, lon mannaba ngaktani, mioisu, ising hairabasu, chap mannabani, bu me, Kari, kari potchei mamingsu loina mannaba ngaktani, Meiteigisisu, noina ichin inaoni haiba yai, Naga singbudi, lon mannabasidi, Kukiga Meiteiga lon mannabani, karigino haina, meihourondagi thoklakpa maphamdu chap mannabanina, saksisu, mitsisu, Phiron setpaga khetnabagi wani, mitsisu noigi mitka eikhoigi mit mannei, lamchat sajatsu, eikhoidi, lairik laisu heibasingna, history khangbasingna. O, eikhoisidi, moinaga yam nakneina haibagumbani. Eikhoina adu adani, asini hairabasu, cultural da loina khangba ngaktani. Adu, handaksidi, Meiteilondasu, ei Mother's Day da matek ama khara ngangena. Yam ngangningba leirabasu, si khaktang ngangbani. Asoi angam leirabasu, ngakpinasi. Ami man, imalu ta office ka san ya na. Ingin tan ta kilon o ya chu. Tu tu wa chu chu de ngai chu. Am dan chu tu la sung hon ami ya ya dan. Aya. Ama hin, sa pa wa sa income ti yong ko nei kit lo. Ko tu jang pa na kisan. Ama no ka sang kit lo. Ai, numi ho na ka la i. Om nong hung kha lo, ai, a hi, vai cha ta, lungsit um ta. Nang ni, nang ni income hi. Udal ka sai, Bangkok ka sai, tan men, ne kha lo dik. Ui, lai, ai, i, pi ki bo na, chi te ni. Sung hu thang wat chi lui. Osmani, Osmani hindi makapa koma. Sopi nang sum ni ati jong, tha le kilo bu ki ne pu ti na mo bol pi ye ti le. Eini sum hi tha san ta ka jong le tha sa lu. Ko sa lu ka ni. A lu sa che che ha. Dang jong ka du che che pa. Min advance hung pi ya che. Ka tha u no. Mai bu ki chu na. Nai to hana, ai ti sema du ta te ga lu ba sa ai ka tong dong. Ke kin ka gela chu. Ki chen lang tu la ai. E ha ba chu ke ma hai. Mo ba ko. E ka ya lu ya chu na ha ba hai ni chu. Ke ya lu na ba hai ni chu. Mang chi ma. Itu ko ngan ka na ke piau ngam le. Pin na ni an de ye ga ti ye. Ah, mang la neo la pla ka than de. Ipi na neo. An ho ri. Ye. Um le bia la ye la ipi na neo na nge ga ti ye. Tai, ipi na, ipi na le, ma hung ha pan te te, kum tha le tha thang de. Ha pan ma la la. Ni ku ta su ma lan lo yo ya he. An do le ma tu che che. He, a ma tu di cho an lo pha le. Pi che che ma do le tu di. Ki se, hon no cha a tu yu han ji. Atui ye mo tin lang, anni ngong chu pa a chan lang. Aki ngong chu ni pa a chan hon ta. Nang ni ja la cha ka ro ne ta. Nge, a di ki ni ki chu. Hello. Ki se yi ba kha lu pi ho na. Hello. Ipi ki se mo na, ni se se te te. Se lu a. Ki pa tong se ta lu ni. Ka de. Na ju ka pha ka yo ni. Ai le, di ta lu pi jela, ta pa pi nung jun. I chung a hi ya, tu chang ka pi ya, na ngai ni chu wa si ta. Na ju ni ya lu le, ki ni ni ka na. Nan ti nan ba ka ju wan lu kun pi. Tuna gomlok hi banga kibol a. Ka china khat lu be khat a chi chu. Ipi thu ham ti lim thim a kol lim kati. Na ya na hum chu tuna chu. Tial sing, tial sing te tu hi wa chu. A pau sei loi mu chu ka ga lon chu me lu ma to. Damlou ham? Adamlou na son ta chu. Kati. Thou jong thou thei talou. Ai chu, alumang ni an sei le, kei jong phot lou chang a. Um le bel an, ye lai pi na ni on na nge ga ti. Tai, ei pi ne pi ne le, ama hung ha pan te te, kum tha le tha thang le. Ha pan ma la la. Ni ku ta su ma lan lo yo ya he. An do le ma tu che che. He, a ma tu di cho an lo pha le. Pi che che ma lo le tu di. Ki se, ki se, hon no cha a tu yu han ji. A tu ye mo ti hen lang an ni ngong chu pa a chan lang. A ki ngong chu ni pa a chan hon ta. Nang ni ja la cha ka ro ne ta. Nge, a di ki ni ki chu. Hello. Ki se yi ba kha lu pi ho na. Hello. Ipi ki se mo na, ni se se te te. Se, se lu a. Ki pa tong se ta lu ni. Ka de. Na ju ka pha ka yo ni. Ai le, di ta lu pi jela, ta pa pi nung jun. I chung a hi ya, tu chang ka pi ya, na ngai ni chu wa si ta. Na ju ni ya lu le, ki ni ni ka na. Nan ti nan ba ka ju wan lu kun pi. Tuna gom lok hi banga kibol a. Ka china khat lu be khat a chi chu. Ipi thu ham ti lim thim a kol lim ka ti. Na ya na hum chu tuna chu. Tial sing, tial sing te tu hi wa chu. A pau sei loi mu chu ka ga lon chu me lu ma to. Damlou ham? Adamlou na son ta chu. Kati. Thou jong thou thei talou. Ai chu, alumang ni an sei le, kei jong phot lou chang a. jong kacheng nalai nan ahi. Ajeh chu ipi ham itile, ibeteuvin gal ahin bol masat u 61 kum a chu Jilkun a eina nolhah uva, Haosapu, Saichang Haosapu Kipgen, ama chu ahin that tauvin, tarik 1 January in. Achea chun tarik 4 February chu red line eipeh u ahin, Pathen houpi ho, a Christian chanpi hon, eimiten Christian ahi jeh in ana nol lele uvin, ibete ho ana bel a, athi ding phat na jong chu ibete ho mama uvin, tha ding la list la ana ja uve, ati, Sonthong ati le. Hichea chu aman jong Gangpijang lang kho ahung vet le a sa ho atha a, hitia chu tarik 5 jou talou a, January a kahung kichon suh uva ahile, hia kona chu hingdoh hamham u, kanei kagou jouseu kahin dalhah uva, thi jama kahung jam u, kahung gepa lele uva, jilhom vai kahin lhah uva, a hapta, a hapta neh ding ahin kipoh suhsuh uva, galjam masate kana hi, galjam masa loi kana hiuvin, chea chu tuni chan geiya hi, adehset in jong tuchung gal in jong nivei attack eihung bol tauvin, kapate um tahih jongle tutua Semboipa khun gehna ato khenkhen in, kakiging uve ati jiji le, kiging ta, kiging talou le, ahung lut ngam ji hih uvin. Chea hi kahoidoh ho jong hi Pathen a kon ahin, leiset chunga Pathen ihou khah u hi ihamphatna pen u ahin, nam lamkai jong koimachan amo panpan thei pon ahi. Semtil a jong abanbana ihou uva jong hu, Mosi jong chu nam lamkai a pang nom ahipon, Pathen in alhen a nam lamkai a pang ahin, chehoi kangaito ji le, Bible jong inei khah uva, min Bible jong anei jou jilou, eihon nivei pansa a eile peh u jong, ahe Pathen lungkim in aum a, tuchung gal jou a jong ahin nalai a, aman thu seithei tahih jongle, Bible neite ahiuva, mo thu ihipouvin, ahimhim in jong eiho hi mi phamo te ihipouvin, Pathen nam deilhen te toh Christa nungjui ihi masang uva jong, ichondan u nei kilah hihen lang, ipi thu, ipi thu hihen lang hijongle, hitia chu Israel te toh hin ichondan u akibah a, i Pathen houpum uva jong, ichondan, ikhandan u kitoh lele a, het jong het nom a, min jong Bible langa phung kisut dan u, phung sut deina gunsen hijongle, hiche ihou u le itahsan u chu Christa tahbeh chu he hih jongleu hen, i Pathen houdan u jong hi Israel te a toh akilo a, tuchunga jong Israel te bangbanga hi Pathen in eihuhdoh uva, tuni chana hing le dam a eium uva, kasanga kum tam jep ho, kameithai chanpi ho jong, gal laitah chun amol lep sausau jeng un, kei jong kakiging mol lheh jengin, ahivangin tuni chan geiyin hing le dam in kaumin, kakipah lheh jengin, kei hin ipi ti henlang hile, kanam mite jah dingin thu jong kaseithei de o katin. Meitei pa ho jong hi amaho tho bangbanga katho thei nai. Thu kisei henlang, mi paovin kisei le, ajo tengle mi ngaima khat kisei kha diham, min thu ahin sei tengule, amaho henlang eiho hijongle, mi aphin ji ho hu kajah ji tengle nommo kasa jin, hiche eiho kiphin toto a, eiho ikinah toto uva, ikichihsah uva, mo hithei thei lou ding ahin. Numei kiti chun guhthim cha a taona inei a, iloi igol taona, nam lamkai ho hoilai hoilai a taona ahin gon tengle, taona chu del jing keiya, ina jong jingkah jong houin a jong taona ihabol uva ahile, phat khat tengle Pathen in igentheina ho hi, gentheina khu asot val behseh tai. Pathen in abana hung peng ding ho le abana hung kiseidoh ding ho hi nom hin sauvinte ti kakinepna ahi. Ipi jeh inem itile, kapa jong chu NACN itiu, Mizo gal laiya jong chu Mizo ten kithopi dinga Manipur te eihung, eimite eihung tep lai u chun kapa jong changa chagup nei ahitan, service bol ahile ahung matdoh got ding ule, chelou hithei talou ahin, lekha hejep jong chu ana dei u ahin, ahung matdoh got nu le Pathen program le he tin ka neo lai ka pan ei ne sei pi jin. I Saikul area langa Satang mol a hun. Meitei ho amaho le amaho ahung kithat tauvin. Ka pa chu Chingtam Committee Secretary, lekha he je Class 4 cha he jong le. Chingtam Committee Secretary ahin. Chairman pa chu athat tauvin Satang mol sanga hun. Ahile ka pa chu jail a akoi tauvin. A loipa gamman, a holmo jeh u chun, a unu chun case abol le jail a um u ahin, 68 lah dung khu hita le kilom in, ahivangin chua chun jail a agom in ahung doh langin, jail a chu phat phat a, a sum le pai liu jong le ahung kichai tan, hijongle Pathen athangvah in ka pan. O, Mizo gam langa thingnoi mi a chi a, i cha i nao kivet talou le i service jong iti di tam kiti, Pathen tah hi o, atin Pathen na thangvah vah in. Hiche pia, hiche pon chu i lunga kisumil lou a. 73 lah dunga chun, ei mi thingnoi mi ding, Kachin langa chi ho, tulai ahing nalai uvin, aho lim lim uvin. Chua chun ka jipa jong hi, aga chi go na hile, a loi ho toh, u Nehlun, Mongbung u Nehlun ho toh, Pu Demkhusi ho loi toh chi go ahin. Ka jipa chu i le i kitoh ham, service appoint Henglep teacher ahin mu tan. Hijeh chun ache thei tapon, anu jong chu nang seh seh lekha na kisim sah a tin lunglut tah a anu in aho lim pi le. Che lou in ana um in kei ei lhoh tho uvin. Golvah jong ei bolsah uvin chulai chan dan. Ka lhun in che ho thu asei jin. Cha nei loi loi tang nao thum le li i nei phat le ka dalhah ding kei thingnoi mi a ka Ari, ari, ti, ti, ting, ting, toilet, tangi, toilet, tangi. Ari, ari, ti, ti, ting, ting, chi, tangi, la, lung, toilet. Ari, ari, ti, ti, ting, ting, toilet, tangi, toilet, tangi. Ari, ari, ti,